Penduang pemuluh ba'ba, pentallung kabalinan te tarampaka. Nene' situndan rara makambang, radang siruyang buku tang sipeadiran. Situndan mali' lako ba'bana lembang, siruyang tomatindo lako pentutuanna lipusanna kalua'. Belanna natundan-tundan mali' oninna bombongan ngallang, naruyang tomatindo sarro topiung. Natundan mali' lako ba'bana lembang, naruyang tomatindo lako pentutuanna lipusanna kalua'. Sikutanami sangke'deran, sikuan sangtiangkaran. Nakua talao tongkon sipakatana to rantang buana, talao unnisung sipakaranga to ponno penaanna. Kami lumilingi tau la'bi pole tibantu kumario diong te luma'bade sali sangka lendu' tama te barung-barung datu, ilan te lantang tau la'bi. Rampo lembang umpamanda' ulang rera'na rara makambang, umpabintin tana saririnna buku tang sipeadiran. Pakabaya tiumba pole pantaranakna padang di Palimpingi. Sanga paleleranna padang dipalusu tarigi tikurannanna daenan to manta tallu. Sipanglola ba'ang padang di Malerara. Padang tipassare gayang tiampallendo tilange. Lengke sari tato lambang. Makalima'na langngan siambara lamba endeke sibarru barana. Pantaranakna padang di Tallung Lipu, padang titanan tallu tirindu sampa apa tulaliganna. Ia padang dipopa'buntuan sugi' dipotanete eanan padangna pangarungan daenan nane bulu tedong. Digente' to unnola tampu malolo randanan tang kelok-kelok Tallung Lipu sitingayo. Sipanglola ba'ang pantaranakna padang di Tenggarong. Tuna aturiangna padang di Sorong rampo nasang umpamanda' unturenge'na rara makambang. Umpabintin tana saririnna buku tang sipeadiran rampo tongkon ni allo leko'na inde ambe'. Unnisungi kulla' makairinna inde pesombual liu kaboro'. Tuturu-turu to mamma'mo dao te sarigan dikara ro're to matindo dao te paradula diangngilo. Makalima'na laku lambi' pole padang di Andula. Tu dayo padang dipulu bulan, na lepongan bulan dipokalo nane tangkarawan ilan pandan matari' allo. Padang umpamasakke lepongan bulan, umpamadarinding pandan matari' allo. Dikua pantan tiumba dio mai ba'bana lembang. Pantan tullo kono tipulang dio mai pentutuanna lipusan pakalua'. Rampo lembang diong te ma'allo to te matutun koli-koli rara' lan te kulla' to marassan. Lendu' tama te barung-barung datu, ilan te lantang tau la'bi. Unnisung ula minai sitiro lindo to ma'rapu tallang, simanta perupa to sangkaponan ao'. Belanna marassammo to ma'rapu tallang, unggaraga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran. Bagaimana itu? Yang di atas. Oh, Yuli. Apa ya? Makalima'na unnisung dukamo ilan te barung-barung datu, ilan te lantang tau la'bi. Angga katongkonan kamarintinanna Ne' Alce, Rantepao tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako nene'na Afi. Na katongkonan kamarintinanna Rio Basongan, Rantepao tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako nene'na Afi. Dikua tiumba komi pole pantaranakna padang di Rantepao. To lao lili'na Rante Menduruk, to lao padang ditetukka pa adi burung sigannaran padang nasiapa tasigi daenanna. Pong Padondan tondok nane bulu tedong. To lao padang dipomaririnna tallo', to lao daenan dipopalisunna umbu ilan lili'na Toraja Utara, tonna tipa'dua bure mayang lili'na lepongan bulan, tonna disese arusan padang di Toraya. Dikutui pole lili'na padang di Rantepao, to lao lili'na Rante Menduruk, digente' palisunna umbu padang di Toraja Utara. Moa sipiak tallang dukamo to ma'rapu tallang. Sisese arusan to sangkaponan ao' lumingka sitangke sorongan sepu'. Lumio' sikala' pataduan sabba dipamaluangan nakua toda kadanna to ma'rapu tallang, sumbung pudukna. To sangkaponan ao' to kumua tabe' indo', tabe' ambe', siman nanja sola nasang. Lobang-lobang luarang pitola silo paling pesang piagang pitangana sakkodo-kodo. Anna ola pi diong suleng kararami, diong timbang tingayo makaraengmi. Ussorongi te mai sorongan sepu', pakatemai tadoan tole. Te mai pelambaran di bolu sitammu ura'na, sitammu mali'. Sikirang kalo siponno isinna, ponno bena sikamali', kapu' masero pindan. Kapu' mali' te bumbungan kapu' pakummo to ulunna salu kaluana. Situang te mai sambako digiri pindan parentiki togi situang tangke bandana-dana. To kumua tarimami diong taruno sisumbung, rande pala' idiong rakka' sitadoan. Tadoan tole iamo ada'na lembang. Sorongan sepu' iamo panda to dipotau bunga'. Ke bendanni ada'na nene', ke tulangdanni panda to dipotau bunga'. Ilan lili'na lepongan bulan tarik tikurannan pandan matari' allo. Susi te ma'allo to temo lan te kulla' to marassan. Anda pilih langngan ke sempele, inde, macam yang Tang jang suru' salandana te tangan lindo saraka. Kisorong napasundunni langngan lolokna, napaukue langngan tangke pendaunanna. Iyo, kipataru' pitu sa'buran tangken suru'. Minna bai te, bainna Rio Basongan Rantepao, umpatu Ne' Api. Minna bai te, bainna Ne' Alce Rantepao, umpatu Ne' Api. Minna bai te, bainna Pong Victor Solo Palimping, rampo ma'wai mata. Kuman demo be pemirsa. Minna bai te, bainna Ne' Ita Malerara, rampo ma'wai mata. Pada moto, kurre sumanga'. Oke pemirsa, mirangi nasang sia ma'kutu'be miri pokada pemirsa. Bermain. Laki kua to kami kata tabe' dau mete tongkonan kada radan. Kami simanda mete pani to bisara inde tando paulelenan. To kumua tabe' roko riam bulan. Bulan angga to manda' pa suleng kararana, to bintin pa esungan makaraengna. Ilan te lantang tau la'bi, ilan te barung-barung datu. Ilan te inan didodoi kandaure mauli disalabe gayang dilindo tau. Diong te ballaran ampa' ditetukka pa, diong te rantean tuyu diborong sigannaran. Diong te ballaran ampa' tang sala suka', rantean tuyu tang bindayana. Ballaran ampa'na panda dibolong, rantean tuyunna sangka'na kabotoan kulla'. To kumua, umbai mangka marambamiki' sitiro lindo to ma'rapu tallang. Maimpunmiki' simanta perupa to sangkaponan ao'. Sitiro lindo diong sangkapurambangan. Simanta perupa diong sanga pelambaran di bolu. Makalima'na nakua kadanna to ma'rapu tallang, sumbung pudukna to sangkaponan ao' to kumua. Ke denni katang maupuran angga katang palambiran. Tang ponnoi rangke mani' buranna sepu' tang lempon dikalilengi mani' taduan sappa dibaenan lako batang dikalemi. Undongraka tang nalambi' komi mani' petau mammi'. Dio mai to ma'rapu tallang tang nadete' komi mani' pelale sanda marasa dio mai to sangkabunan nao. Dikua, mintu'na katang maupuran angga katang palambiran. Tang la dianggai lako batang dikalemi. Tang la ditungkanan lako tondon to batangmi. Apa keki sele sulei keki tiro tuarae. To maluangan nasang batu batengmi to masinggung karangan painami. To manarang komi kamu ma'pasipatu tana. To pande komi ma'pasidundu katonan. Umpasipatu tanai te mai katang maupuran angga katang palambiran. Anna den siaupa' te mai katongkonanta. Tang mapennellakan tang mapessalisian. Naria passakkena To Tumampata. Natimmi pole to. Laku kua, tala langngan mora laku dandan kayang sarara, mita la endek mora laku patoro suke bulan pa'gantianan magaraini. Laku kua, mintu'na salu rara salu buku. Tu rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako bapakna Daren la umpataruk ki katongkonanta tama inan nomor 20 annan sae lako inan nomor 20 karua. Na inan nomor 30 annan sae lako inan nomor 37. Mintu'na salu rara salu buku. Tu rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako mama Afi. La umpataruk ki katongkonanta tama inan nomor 92, sae lako inan nomor 94. Na inan nomor 30, sae lako inan nomor 32. Na mintu'na salu rara salu buku. Tu rampo metanda mali' tuntun maoi mata, la napatiroangki inan keluarga. Laku kua masiang sampo tama talinga duang tama bomba luangan tama suling. Pa'perangenta, kukua tabe', tabukai ulang masuling kararata, taku karan kalu dendemo sunamma karaengta, belanna katongkonammi diong te mai allo totemo, langnganmo ditimang ma'bulo lollong endek disarande kaerang ma'umuran tang tiseno. Sam-sam musim rambu solo', iya bosku. Lagi. Na dikua dako'pi pole ke dako' ke sundunni lolona katongkonanta ke upu'i langngan pentaunanna ke suleki ongan banuanta ke tibaleki to lolo atata. To kumua na manda'mora passakkena Puang lako tuntunna lalan. Nabintin rapa'-rapa'na To Tumamparara ta lako pentirangan na parara. Den siaupa' ammi rampo tang atitoro lentek tuntun tang atiasso mata kamputu' naria passakkena To Tumamparara. Ikua salama' mato kita dorang potongko. Iyo, tabe' cepat ya. Ketemu lagi. Keluarga, ma'tangkean suru'. Rampo melapor ki sabu'pi mi perangi. Bainna Ne' Daren Sereale To' Tallang. Umpatu papa Daren. Mana ada pesta di situ anak. Bainna Ne' Daren Sereale To' Tallang. Umpatu papa Daren. Padamo to terus mana? Betok, bisa, Beril. Bisa. Oke. Kalau mau kira aku pemirsa. Ih. Iyo, denpa tu rombongan la tama, dio mai. Pissanpa. Tapi sambil menunggu Tapi sambil menunggu ya tu, kita tu. Na bagimi tu pantollo' lo' mai. Mi pasadiangki tu pa'pani lo' mai dapo'. O iyo, iyo. Papa, abang mana? Kede kami tamangura. Papa abang mana? Sitaru'na batu siumpu'na. Tu rombongan la pasakka kalena la tama lan tiante bulan tasaka diong te luba'ba disa'de sangka' diong te tarampak ditande ada'. La pasakka kalena iamo tu rombonganna Nene' Fanna Pamibaka tu rampo metanda mali' tuntun ka bapakna Fanna. Rombonganna Nene' Yuyun Pamibaka rampo duka metanda mali' tuntun kaboro' lako bapakna Fanna. Rombongan Nene' Alce, Rantepao, rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako bapakna Afi. Rombonganna Kala' Batu David te, Pamibaka rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako bapak Fanna. Rombonganna Nene' Deren, Sereale To' Tallang, rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako bapakna Daren. Na rombonganna Nene' Deren, Sereale To' Tallang, rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako bapakna Deren. Dikua ia nasang pato, tu salu rara salu buku, la pasakka kalena, la tama ma'rombongan, dikua tade, bangsa didomo, tau nai babangan. Woi, Ben, cepat sekali istirahat. Iya. Aduh, bolos, Ben, bolos, pemirsa. Oke. Hati-hati, hati-hati. Sini kau, sini kau. Mau pergi sama temannya kah? Iya, dia kana ba. Iyo. Mana bawa langsung. Iya. Iya. Siapa ini namanya? Siapa pulang di? Bamba. Halo, Pak Lurah. Tama komi te, ya. Tama komi te. Iya, iya. Lama terus mah aja, pemirsa. Iya, iya. Ini sepertinya rombongan yang terakhir ini, pemirsa, untuk hari ini. Sikutana sangkederan, sikuan sangtiangkaran, anna lao sangpengguririkan. Tiung ma'bole ma'bassi didedeke, duluk ma'talinting tiponi-poni. Angga gayang diarru sipangalolabaan bulan. Makalima'na angga simbolong manike. Maimpun sikutana sangkederan, sikuan sangtiangkaran, anna lao sangpengguririkan. Kumua lao tongkon sipakatana, bating angga to nalambi'e, sumpu suka'na to nadetekan nabunukna. Langnganmi pole umpapada-pada tengkami sari tengko naturu' batakanna siulangnge. Angga pantaranakna padang di Pamibak, pangaloloanna padang di Sereale, lili'na padang di Total, padang tipassari gayang tiampallen doti langi' lengke sari tato lambang. Padangna nene' mangnganai sangka daenanna to dolo manglentenan panikuan, padangna sinene' sangtongkon. Makalima'na sipangalolabaan. Pantaranakna padang di Rantepao, to lao lili'na Rante Menduruk. To lao padangna siapa tasike. Ia padang ditetuk pa diburung sigannaran padang dipomaririnna tallo. Daenan dipopalisunna umbu. Ilan lili'na Toraja Utara. Tonna tipa'dua bure mayang lili'na Lepongan Bulan. Tonna disese arusan padang di Toraya. To kumua upu' komi sikutana sangkederan, sikuan sangtiangkaran ammi lao sangpengguririkan. Tommi lambi' dikabalanganna padang panampana Puang, miola pangkalo' Puang, mipolalan pa'bori' to tumampata. Tommi lambi'i, tommi lamban diong salu, tommi tumeterang danan diong masa pitu mangi issi salu siurukan. Ammi nenne' pole'e sadio-diona mai saun tangngana lalanna. Tommi lambi'i pasa' matasangana Lepongan Bulan tammuanna pandan Matari' Allo. Minai torro milayo unnisung ma'lea-lea. Pentionganni kayu tallu tangkena pitung lamba' daunna. Mangka miala duang lamba' mikalette' tallu lolona. Mituang to marintin tamate rili'na panda dibolong ilan te sangka'na kabotoan kulla'an. Tommi lambi'i te tondoko, tommi dete'i te daenan. Mario-rio talambi' makarorrong taratui, pa'demo ambe' ditiro lako tae'mo ditampaka tau mata. Batang rabukmora dikan ambe' kumba disosoimora. Turu-turu to mamma'mo dao te sari gandekara. Apa to kumua buarika dipatumba terrika la taapa? La tatulakrika langi' la tamanangngairaka batara Puang untoi gontingna langi'i, sallinanna te batara, matua naurakki baritti' natalontonni kena papatui lengki kena sanda simisa'ki, salu sanda dilendokan pangkun dipentilindungi. Kenta manuk nala pandeke saungan Pong Tulangdidi'e, anta ma'kukua rokko. Diong mai bendan dipa'kadai lako. Apa buarika dipatumba, terrika la taapa. Kadona tonna dadi, bekayona tonna ditibussananne. Makalima'na la kukua, limbongmokomi pole ilan te lantang tau labi, ilan te barung-barung datu, la tanai sitiro lindo to merrapu tallang. Marassan to merrapu tallang, unggaraga sangkederan, kumombong sangtiangkaran. Sipiak tallangami to ma'rapu, sisese arusan to sangkaponanna, o. Lumingka sitangke sorongan sepu'o, lumio sikala' patadoan sappa dipamaluangan. Ke tatiro-tiroi tungka tapata'bai mata. Retteng dusen penteng kana putung to memalloan ara. Lumingka sitangke sorongan sepu', lumio sikala' patadoan sappa dipamaluangan. Nakua ia to' dakadanna, sumbung pudukna to ma'rapu tallang. Tabe' indo', tabe' ambe', siman angga sola nasang. Lobang luarampi torasido palempe sama piakampi tangngana sakkodo-kodo. Anna olapi diong sulengka ra'mi diong timbang tingayo makaraeng inini. Usorongi te mai sorongan. Te mai tadoan tole'e. Te mai pelambaran dibolu, sitammu ra'na, sitammu mali'e. Sikirang kalo' siponno issinna ponno pena, sikamali'. Kapu' masero pindan, kapu' mali' te bumbungan, kapu' babombong to ulunna, salu kalua'. Situang te mai sampako digirke pindan, parenting doge, situang tangke pandangarana. Tarima dikan liong taro sisumbung rande pala' iliong raka sitadoan. Tadoan tole, iamo ada'na lembang. Sorongan sepu', iamo panda to dipotau bunga', ke bendanni ada'na nene', ke tulangdanni panda to dipotau bunga'. Susi te ma'lo to temo, lan te kulla' to marassan. Tangkean suru', sarana te tangngan lindo saraka, kisorong na pasunduni langngan lolokna, na pautui langngan tangke tendaunan. Lepas sih. Lepas sendal. Pakai saja, pakai saja. Io, kipatarru'pi te saburan rindingan tedong sola tangkean suru'. Kemudian bai. Minda tedong te? Tedongna Papa Fana, Pamibak, rampo ma'uai mata. Tedongna Papa Fana, Pamibak, rampo ma'uai mata. Pertemuan di sepi ya. Ya, sudah sepi ini karena ini sudah rombongan terakhir. Sudah masuk beberapa rombongan dari Minda bai te? Pagi. Bainna Nene' Umma, Pamibak, rampo umpatu Papa Fana. Minda bai te? Bainna Nene' Yuyun, Pamibak, rampo umpatu Papa Fana. Para oto kurre sumanga'. Gimana kamu sekarang, Kak? Tidak, Nak. Kita di Tahun depan. Kikua tontong kami ka tabe' dao mai te tongkonan kada. Randan kami siman dao mai te panito bisara inda tanda'o pa'ulelenan kumua tabe' rokko suling kararanna. Angga salurara salubuku tu manda' pasuling kararanna, bintin esunganna makaraengna ilan te lantang tau labi'. Ilan te inan didulu ikan tau remauli disala beka ian dilindo tau. Ilan te inan diketuk kapa diburung siganna ranna ilan te balaranna pa tang sala sugaran te antu itang pindayana. Balaranna panapan dari bulung rante antu inna sangkana kapotuan tuma. Kumua ambai mangkara mangkamiki. Sitammu tama rabu talang ubumiki simanta perupa angga to sangkaponanna o. Sitiro lindo diong sangkapuran pangan, simanta perupa diong sangpelambaran dibulu. Nakua kadanna to merraputan langsung mo podo'na to sangkaponanna o to kumua makan bantungan buntu mali' manimpa tanete kaboro'na magasana laulu. Mabandang nakumila tang dilambiran dan pesukanna. Tang dibela la umpabala'i lako kale simisa'-misa'mi. Apa kimangando mora pole langngan Puang dao tangngana langi' te dao to mamparana kumua. Na ia mora la umpabala'i lako kale simisa'-misa'mi, la umpabakale lako tondon to batangmi. Makalimanna purang-purang mora. La umpurako io sapinda la umpebegi komi saki sanggori-gori. Anna tontong masakke tu arami marudindin to bono penaami lumingkara o te kulina barang tumi pada wate te tuka apa nalipusanna kalua. Pakapaian ko kadanna to merraputan langsung buru kena to sangkaponanna o to kumua. Ke denni pole katang maupuran angga katang palambiran tang ponoi rangke madi puran asepu tang lempan dikalilingi mani. Te mai tarukan sapa dibaenan lako batang dikalemi dikua tang dibanni ma diong batengdami ina. Belanna mintu'na katang maupuran angga katang palambiran tang la dianggai lako batang dikalemi. Tang la ditungkanan lako tondon to batangmi belanna ke sitiro-tiro ditungka. Kipakapai mata taru'na komi ranggaina lalu sukanna urena komi pande baliu. To manarang komi ma'pasipatu tana, to pande komi ma'pasidundu katona. Umpasipatu tana'i te mai mintu'na katang maupuran angga katang palambiran anna den sia upa'. Te mai katongkonanta tang pennelakan tang pessalisian naria passakkena to tumampata. Natemmi pole to. La kukua la kupamasian sambu tama talinga duanta. Kumua mintu'na salubuku, turang pametanta mali' tutun kaboro' lako papa'na Fanna. La umpataruki katongkonanta tama inan nomoro 3 sae lako inan nomoro 5. Na inan nomoro 31. Mintu'na salurara salubuku, turang pametanta mali' tutun kaboro' lako papa'na Api. La umpataruki katongkonanta tama inan nomoro 12 sae lako inan nomoro 14. Na inan nomoro 30 sae lako inan nomoro 32. Mintu'na salurara salubuku, turang pametanta mali' tutun kaboro' lako papa'na Daren. La umpataruki katongkonanta tama inan nomoro 26 sae lako inan nomoro 28. Na inan nomoro 36 sae lako inan nomoro 37. La kukua masia sabu tama talinga duanta, tama bumbalonganta, tama suling paberanginta. Kikua belanna katongkonan bilangna bori ti mai ma'pulo ulung. Inde ke bori sarande kaeran ma'umburan tangati seno. Dikua tabe' tabukai ulang mo suling kararanta. Tatipalele lako inan la tanai umpataru katongkonanta. Halo, Ma. Oma. Kenapa, Oma? Pakabaya dikua lako batang dikalemi. Ke upu'i langngan lolokna inde katongkonanta. Ke sundunni langngan pendaunanna. Inde kamarintinanta, ke suleki' ongan banuanta, ke tibaliki' turun loatata, namanda' pora passakkena Puang lako tutun nalalan, nabintin ra'pak-ra'pakna to tumampata lako pentilangan napararra'na, dan jauh ka menyeram petang diturun lente ke tutun tati asuma takam tutu na dia passakkena Puang, dikua salama' lako kita turun tutu. Parikan ni, dako' mi. Sampai diong mi tu. Bilangna malambi'mo tandalu'na ditene kula sidolo teka sidolo kanda. Te la umpamuntuki batang dikaleta, la sitammu kura padang, la siduka pada pangkalaungan. Oh, kikil. Lagi. Kikil, kikil. Asyik, baru bilang. Ya. Itu sisa sangka turun di Batara. Kata apa depan ini, nak? Oh, di depan. Apa nama, Benduan? Bisa kami paling tidak. Iya. Iya, dengan lawan apa bilang kang. Halo, makan. Jadi inilah jalan dari sana, pemirsa. Kita intip dulu bagian dapur, pemirsa. Bagian dapur di sini kok. Kita intip dulu bagian dapur. Oke. Oh ya, tapi apa? Paulai itu, Paulai, Paulai. Sempana, yang sempana, Paulai, sempana. Serang langsung ini, Ton. Serang langsung ini. Serang langsung. Nah, ajudan. Oke. Oke. Mantap, pemirsa, tabe', tabe'. Bagian dapur, pemirsa. Oke. Mantap. Mana tetangga pada le. Iya. Anu, ma'bulu lenan, we. Iya, oke. Tabe'. Iya. Kan pemasahe tinggi te. Ito lang ang pemasahe, no? Waktunya makan siang, pemirsa. Halo, Ipen. Halo. Sekitar kayak yang silat tinggi dulu atau? Bukan, kakak kelasku kami dulu, Ipen. Oh, yang, iya, yang pencari itu sini. Iya, yang tadi ada kakak aku itu. Oh, iya. Iya. Suri dekat misalan. Hah? Aku pakai anu. Kakak kelas kita Suri. Oh. Iya. Nah, dulu iya, kami itu. Iya. Iya, Ipen, iya. Pelaku ta marungko sanga' dulu. Waktunya makan siang ini, pemirsa. Oke. Mantap, bosku. Retribusi pajak, pemirsa. Oh. Kita bersemangat. Ta sambayang. Lan te attu kinii umpali' tu diona kamamaliran sia kasanginawang. Tu tontong tama te inan la tontong dukai. Diona te mintu' sara'. Mintu' sebetulnya, mintu' te pemala'pu, pemalasan, kumua tu diona kara-kara kematian. Kikurre sumanga' o Puang, belanna mintu'na to ma'din kipapayan, belanna pa'kaboro'mi sia pa'kamasemi. Den duka mito o Puang, inang kipatongan duka kumua belanna kamatotorammi napakala te mintu' rapu, pasakkarangkanni pa'kamasemi la kipasalamana batang kaleki. Na situru'na o Puang diona te mintu' sara' diangkaran sae lako mangkalolokanna, kisorong punala tama lima kuasa kaboro'mi. Makamu lao umpassakke te mintu' tommi, lan ala katana, lan te sara', ono' pira kala te mintu' rapu masussa, nama'din lumingka melo, ono' pira kala napomala'bi' sangammi. Kissan duka tu diona katang palambirangki, la ullolangi te katuoan patengke te mintu' sara', situru' katonganammi. Iamoto mamase komi mipa'dei, mipa'dei garri' tu sala budangki. Ammi tarimakanni, tu rampo ma'kurre sumanga' sia ma'rannuan mati' olo mala'bi'mi mengkoronto olang Puangki Puang Yesu. Amin. Oke, makasih Om, ya. Silakan lanjut. Punya makan siang, pemirsa. Istirahat dulu makan siang. Oke. Oke, iya, iya. Nanti biar, nanti mengisi kasih di sana, ya. Bocor. Halo. Oke. Punya makan lagi, pemirsa. Iya, iya, iya. Pabuda-buda ni betta lamban nako le salu. Mande. Anu pale' te'e na. Apa? La lamban kami salu dolo, jadi. Iya, mati' dia. Oke. Mande. Oke, tante, ya. Silakan. Lanjut. Mande. Oke, ya. Oke. Mande. Oh, mande. Ini bukan dia, kita udah pergi kamu ya. Ya. Wala na nang tabay na tiyan, tinamsa to. Te kape pangamam ni. Iya, anak kan endemi to. Oh. Apa? Baik kali mau te pemirsa. Iya. Lari lu. Kosong, pulang tangan. Jalan kali kosong, marah lu. Oke, Om, yo, lanjut. Oke, waktunya makan siang, pemirsa. Iya. Siap. Amo como lo siapa tadi soal kongres na balikum. Ya, ya. Sabar, kami. Mande londe. Ada restoran itu, siapa nih? Oh, iya. Kakua mesa, iyo, kan kata ito tong rapor. Iya, iya. Mana? Dapat aku nampak dah kopi apa? Mana? Di sini ki saja. Iya, iya. Panggil mi temanmu. Oh. Kita makan siang dulu, pemirsa. Bersama Indo'. Panggil mi temanmu, ayo makan di sini. Iya, iya. Biar saya bukan pakai sabar, tidak kok minum anaknya. Tuh. Mana dulu? Oke, oke, ya. Terus. Banyak-banyak, Pak Ben. Makan, makan. Banyak-banyak makan, Pak Ben. Iya, siap. Oke. Kalau supaya kuat. Iya, iya. Kami sengke bari' kata. Mana tu inang kande bida ko? Udah, Jan. Eh? Ada yang siapkan ibu di sana. Sini. Di belakang, Andre. Panggil. Nde. Sini makan, nak, sini. Sini. Di sini. Naik, Pak. Iya. Naik, Pak. Iya. Mana anu? Ayo makan. Mana itu Andre tadi? Dia kapan Tio? Dia mana lah kan di sini? Sekaligus mi. Iya. Iya, sekalian makan. Makan. Ayo makan, eh. Ini lauk banyak. Oke, pemirsa, kita jeda dulu. Kita istirahat makan siang. Nanti kita lanjut. Terima kasih. Ayo, Dan, naik makan, ya. Sampai jumpa.